خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. كهيعص، حم عسق. إياك نعبد وإياك نستعين. يا حي يا قيوم، يا ذا الجلال والإكرام. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إلها واحدا وربا شاهدا، لا معبود سواه، ونحن له مسلمون. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، المبعوث رحمة للعالمين. اللهم فصل وسلم وبارك وكرم على هذا النبي الكريم، وعلى آله وأصحابه المجاهدين الطاهرين. اللهم صل على سيدنا محمد الذي ملأت عينيه من جمالك، وقلبه من جلالك، ولسانه من لذيذ خطابك. Puji dan syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang telah melimpahkan rahmat dan kurnia kepada kita semua, sehingga sampai malam ini kita masih diberi izin oleh Allah menikmati hidup dan kehidupan, menikmati dapat badialog dengan Allah, dapat menghadirkan hati dengan Allah, lidah basah menyebut nama Allah, wajah bisa sujud kepada Allah. Ini nikmat Allah yang tak terhingga. وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. Jika kamu mencoba menghitung nikmat Allah itu, takkan terhitung banyaknya. Kemudian, salawat dan salam kepada Sayyidina wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau adalah seorang nabi, peras keringat banting tulang memperjuangkan akidah Islamiah. Beliau tak kenal lelah, tak kenal payah, demi merebut mutiara kebahagiaan, yaitunya Islam yang diridhoi Allah, yang akan menjadi agama pegangan penyelamat dunia dan akhirat. الإسلام يعلو ولا يعلى عليه. Islam itu tinggi, tiada menandingi ketinggian Islam. Ibu bapak rahimakumullah, adapun A'yan Kharajiah itu diumpamakan nagari Makkah. A'yan Sabitah diumpamokan Nabi Muhammad. Roh Tamyiz diumpamokan Abu Jahal. Itulah urang yang baparang-parangan di dalam batang tubuah kito. Jadi, tubuah nan kasa nan nampak kini ko, iko diibaratkan Makkah. Di dalam tubuah ko ado duo nan bacakak. Di nagari Makkah nan baparang duo, Muhammad dan Abu Jahal. Kalau ibaratkan di dalam diri, yaitunyo A'yan Sabitah dengan Roh Tamyiz. Kok manang Muhammad di dalam perperangan itu, santoso diri kito, yaitu masuak sarugo. Kok dipakai sipaik A'yan Sabitah nan sapuluah, sidik, tablig, amanah, fatonah, rida, sabar, pangasiah, panyayang, khusuak, tawaduak, santoso diri kito masuak sarugo. Tapi kok manang Abu Jahal di dalam perperangan itu, binaso nagari Makkah, binaso tubuah, masuak ka dalam narako. Ma sipat Abu Jahal nan ka dipakai, nan ka mambawo masuak narako, yaitunyo kizib, kitman, khianah, baladah, lobo, tamak, takabua, pamarah, riya, sum'ah. Kok itu sipaik nan ka dipakai, mako basiap-siaplah untuak masuak ka dalam narako Jahanam. Iyo takao dek awak? Indak. Kalau indak, basipaiklah awak sipaik Muhammad. Insya Allah, muaronyo sarugo Jannatun Naim. Jadi, dek awak, diagiah dek Allah Ta'ala berfikir. Bara banyaknyo di dalam Al-Quran, أفلا تعقلون? Apakah kamu tidak mempunyai akal? Kalau baso Minang, apo angku ndak bautak? Tu baso awak dah. Ah, baso kito dah. Jadi, bara banyaknyo dalam Al-Quran, أفلا تعقلون? Apakah kamu tidak mempunyai akal? Ndak ado akal awak? Ah. Sahinggo kito caliak alam di bumi Allah ko, bara banyaknyo Allah Ta'ala manyabuik dalam Quran, di dalam surah Ar-Rahman. فبأي آلاء ربكما تكذبان? Nikmat mano juo lai yang angkau dutoan? A jo nikmat rati nan ka dipadutoan lai. Kalau dietong kito di ateh dunia ko, bara banyaknyo nikmat Allah. Tapi nikmat di baliak nikmat, hati bisa hadir dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu ndak ado nan di ateh tu lah. Bajanji Allah dalam Quran, "Ala bizikrillahi tatmainnul qulub." Ketahuilah, dengan zikir kepada Allah itu dapat menenteramkan hati. Jadi, urang nan tentram atinyo tu baa? Hatinyo tu hadir dengan Allah. Kalau lah jo Allah atinyo hadir, mangko lapehlah panyerahannyo kapado Allah. "Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Sesungguhnya, salat aku, ibadah aku, hidup aku, mati aku karena Allah. Sarahan ka Allah. Pakaro sarugo atau narako, itu bukan urusan kito. Itu adalah urusan Allah. Ko tahajud jo samalam, dituntuik Tuhan, manyo sarugo. Samalam baru lah manuntuik Tuhan. Kalau ibadah nan ka dipanggakkan, ibu bapak, nggak tabayie ge ongkoih sarugo tu doh. Naiak janjang ciek jo di sarugo tu alun buliah lai. Kok ibadaik wak nan ka dipanggakan, manga masuak sarugo, nikmat nan ado kini ko jo alun tabayie lai. Ndak bisa ge jo sumayang nan ka dipanggakan masuak sarugo ko dah. Masuak sarugo ko jo rahmat Allah Ta'ala. Tapi mangko ka dapek rahmat, ayo sumayang awak. Ah, itu tu nyo tu. Kalau Allah lah sayang kadake awak, insya Allah. "Wa man yanzuru ilaihi birrahmah la yu'azzibhu ba'dahu abada." Siapa yang telah dipandang oleh Allah dengan pandangan kasih sayang atau rahmat, tidak akan mendapatkan azab sesudah itu, baik di dunia maupun di akhirat. Jadi, kito mancari kini baa supayo Allah tu bisa mamandang kito dengan pandangan rahmat. Sayang ne Allah tu kadake awak. Tantu karajo awak apo? Bimtisalil awamiri wajtinabin nawahi. Menjunjung tinggi perintah Allah, menjauhi larangan Allah. Jadi, dakek awak jo Allah. Taraso awak jo Allah. Kalau lah jo Allah awak, mangko Muhammad lah manjadi supir awak, muaronyo ka sarugo. Kalau lah jo iblis awak, tagak di roh tamais, batuka siang jo malam. Rancak manuruik sarak, indak di inyo, karano mampaturuikkan napasunyo. Afara'aita manittakhaza ilahahu hawahu. Adakah tidak engkau melihat, ya Muhammad, orang yang mengambil hawanya menjadi Tuhannya? Hawa napasu dipatuhannyo. Ndak Allah Tuhannyo dah. Hawa napasu. Oleh sebab itu, dek awak, mangaji kito pakaro syariat, yaitunyo seluk-beluk hukum agamo, mulai daripado fardu jo sunat, halal dengan haram, rukun dengan syarat, itu dikaji dalam fikih atau syariat. Mangaji pakaro tarikat, tarikat ko jalan kapado Allah. Jalan bukan tujuan, tapi sebuah alat untuk menyampaikan kepada tujuan. Mustahil seseorang sampai kepada tujuan kalau indak ado mempunyai jalan. Iyo tu. Yang hakikat itu memandang kepada sifat Allah nan tajali di dalam diri kito. Berarti tafakkaru fi sifati, wala tafakkaru fi zati. Tafakurlah kamu pada sifat Aku, kata Allah. Jangan kamu tafakur tentang zat Aku. Baa bantuak Tuhan jan dakek dipikian. Jadi pikialah sifat Allah nan tajali di dalam diri awak. Kemudian baru makrifat. Makrifat memandang kepada wujud muhad, zat Allah samato-mato nan laisa kamitslihi syai'un wa huwas samiul basir. Ah, di siko mangko ado kaji, hakikat tabuak maripaik taruih. Kalau lah tarus makrifat, lah tabuak hakikat. Kalau lah tabuak hakikat, sampai kapado makrifat. Karano antaro hakikat dengan makrifat, itu ibaratkan zat dengan sifat, ndak bisa dipisahkan. Kalau tabuak hakikat, sampai makrifat. Kalau lah sampai makrifat, tabuak hakikat. Karano sifat badiri di ateh zat. Ibaratkan masin badiri di garam. Iyo toh? Manih badiri di ateh gulo. Padeh badiri di ateh lado. Angek badiri di ateh api. Bisa ka mamisahan angek jo api? Bisa mamisahan padeh jo lado? Bisa mamisahan manih jo gulo? Bisa mamisahan garam jo masin? Kalau taraso masin, pasti ado, walaupun tubuah garam tu ndak nampak. Tapi, saat taraso masin, pasti ado sinan garam. Taraso sifat Allah, walaupun zat Allah tu ndak barupo batapan, barati situ Allah. Atu kaji. Sabab az-zatu wa sifatu wahid. Zat dan sifat adalah satu. Sifat ko badiri di ateh zat. Ndak bisa dipisahan. Ko warna buku ko apo ko? Putiah. Lai bisa putiah ko dipacaraian jo buku ko? Ma nan dulu diangkek putiah daripado buku? Pai buku, nan putiah? Tibo buku, nan putiah? Tacampak putiah, nan buku? Tacampak. Samo. Iyo toh? Awak ma nan dulu marasoan manih gulo daripado gulo? Wakatu awak manginyam aia manih, eh? Ma nan dulu mamakan manih daripado mamakan gulo? Dulu manih, sudah tu gulo jo beko lai. Kalau lah taraso manih, barati itu gu... Kalau lah dirasoan gulo, barati itu ma... Baa ko misalnyo. Lah, ndak bisa doh. Tangka turah antaro sifat Allah jo zat Allah. Awak lai mancaliak? Sia nan punyo basar? Allah. Lai mandanga? Sia nan punyo samak? Allah. Lai awak bakato? Sia nan punyo kalam? Allah. Barati, nan kito pakai ko sifat Allah. Samantaro sifat ndak baik badiri di ateh zat. Walaupun ndak kito kaji sifat Allah, barati lah situ sakali zat Allah. Anyo ndak kito pikia doh, baa bantuak zat Allah. Bodoh awak dinyo, ilang aka tingga napasu lai. Kalau aka ilang, malaikat ado aka, indak ado napasu. Kalau binatang napasu nan ado, aka indak. Kalau manusia ado akal, ado naf... Kalau aka labiah, apo tingga lai? Kalau nafsu bana ja, ah. Tu mako sampai banyak kabau ndak batua iduang. Lai tau awak kabau nan indak batua iduang ko? Bantuak-bantuak urang, pangai-pangai kabau, indak batua iduang tu. Iyo toh? Nan batua iduang, bantuak-bantuak kabau, parangai-parangai kabau. Tu batua iduang tu. Iyo toh? Tapi kalau bantuak urang parangai-parangai kabau, ndak batua lagi doa tu. Lebih payah mamaliaro daripado kabau. Basuai. Kan ndak awak kiro nak. Batua tamanuang? Kan ndak awak kiro. Di sikolah paralunyo kito mangaji, duit nan ka dipakai, mati nan ka ditumpang. Kalau kito caliak di zaman dahulu, ibu bapak, iko nan mutiara kaji nan mati-matian guru-guru mancarinyo. Itu mangko ulama dahulu tun indak bi amuah disogok-sogok jo pitih. Indak amuah inyo tu manggadaikan akidahnyo dek dunia. Karano baa, kenikmatan dengan Allah tu lah nyo rasoan. Urang kalau lah taraso nan tinggi, namuah jo e marok ka nan randah lai? Indak. Sadang jo alam lai ado kito menikmati, apolagi dengan Allah jo manjadikan alam. Tantu lebih nikmat daripado itu. Itu nan dicari dek ulama sufi dahulu. Sahinggo kalau kito caliak di dalam sarah Mutu Manikam Al-Hikam, atau dicaliak dalam kitab Al-Hikam yang disusun oleh Abil Fadal Muhammad bin Ahmad bin Abdul Karim bin Ataillah As-Sakandari. Kalau kito caliak, itu kadang-kadang ibu bapak, nan katuju di awak jo kiro dek ulama tu manjadi indak dek. Kalau awak dipuji urang tu sanang ati awak. Kalau diino urang, cameh awak. Iyo. Ado seorang ulama sufi, lah ilang akanyo, lah rusuahnyo. Baa mangko rusuah, inyo dipuji urang jo taruih. Deh, babahayo buya. Kalau ndak di buya ko, antah. Sahinggo lah keluh kesah ndak dapek baibadah lai. Baalah mangko awak dipuji urang. Camehnyo. Akhirnyo baa? Kalua daripado tampek paribadatan, bajalan wae di surong kampuang, nampaklah kain urang tagantuang dakek pamandian. Ko mandi batutuik ko urang mandi, kain tantu baampai dakek, a namo tu, bateh-bateh tu. Anyo ambiak kain ko. Dituduah dek urang buya ko mancaliak urang mandi. Sainggo eboh, ah, buya tu. Urang mandi nyo intip-intip, tau buya ko, nyo bae galak. Ah, batuhanlah kalian baliak kapado Allah. Sabalun ko kan bantuak ambo Tuhan dek kalian. Sainggo sangenek-sangenek ambo. Lah acok lo kalian manyabuik ambo daripado manyabuik Tuhan. A kini batuhanlah kalian baliak kapado Allah. A mangko lamak usali dibaco e. Mangko lamak ibadaik e. A kalau dietong-etong, amuah urang sikut kanan, sikut kiri dek dapek namo. Iyo, sogok mungko, sogok balakang dek dapek namo. Kan iyo ndak? Kok dipandang ulama sufi, alah namo bana nan dapek dek inyo, resahnyo. Baa mangko resah? Baa mangko ambo jo dipuji urang? Acok lo mamuji ambo daripado mamuji Tuhan Allah lai. Lah nyo Tuhankan ambo dek urang. Baa caro jalan e? Baa mangko ndak baa dek takah tun? Kano ati tu lah bahagia dengan Allah. Jadi, nan dunia ko kebahagiaan yang mendatang dek e lai. Ibaraik cat oto, oto e lah punyo cat. Jadi, kok tibo nan kabuik, iko barang-barang nan lakek ka cat. Ndak paralu nan kabuik ko manjadi cat dek inyo lai. Baa tun? Sabab oto e lah bacat. Lah, kalau ndak ado cat oto, iyo paralu ka dapek banyak ne, luluak ko lakek. A tun manjadi cat luluak ko. Tapi oto e lah punyo cat. Ko ado nan kabuik, ko tibo kabuik, jadi, ko indak jadi, sabab otonyo lah pakai cat. Nan cat ko diapuih pun ndak bisa lapeh daripado oto. Baa tun? Inyo lah batuhan. Jo Allah ko lah taraso di inyo. Jadi nan dunia ko bakecek tadi, nyo caliak, dasarnyo adamuhan. Ndak ado samato-mato. A itu guno e mangko dikaji di pondok kitab Al-Hikam, supayo nanti calon ulama atau seorang ulama, ijan terpuruk ulama dipandang Allah karano angkuh dan kesombongannyo. Iko mangko dicaliak Hikam. Kemudian kato kito liek, ado seorang ulama, nan ulama ko sangat diakui, sainggo acok kepingin seorang presiden ingin basobok jo ulama ko. Awak kadang-kadang wali nagari ja, ndak jan basobok jo awak. Alah diundang na, ndak ado nyo tibo doh. Iko presiden ingin basobok jo Buya tun. Baa gati gadangnyo? Kayo gadang tu. Suatu kali peristiwa, inyo dapek kaba, presiden ka tibo mambawa pitih sakoper untuak pambangunan kok musala atau apolah, atau pondoknyo Buya ko. Dapek kaba Buya tu datang ari kini, nyo suruah murik mambali lobak matah ka pasa. Lobak kol. Bali lobak. Dibali dek murik. Kana lobak Buya, bali je lah. Buya ko duduak di kasua. Pas detik-detik presiden dan prajuritnyo tibo, diambiak dek Buya ko lobak ko, nyo makan-makan lobak ko, bajalan-jalan di kaliliang surau nyo. Lobak matah ko. Antah nyo sampai makan, antah nyo campakan, apo kok nyo makan-makan. Di Buya lah masuak di dalam, presiden lah masuak dalam surau. Yang ajudannyo ko, prajuritnyo, lah manyuruah magiah pitih sakoper, lah disambuik lo dek urang banyak. Batanyo Pak Presiden ko, "Ma nyo Buya nan kami caliak kamari tu?" Kasua lai nampak sinan pe duduak. Ah, nan kecek murik-muriknyo, atau guru-guru di sinan, a nan Buya tu ah. Nan bajalan-jalan makan lobak sakilang surau tu ah. Ma nyo? Tu. Iko urang gilo ko. Ndak Buya ko doh ko. Bato mangaun nan bunyi sampai ka istana nan Buya ko. Ma nyo pitih tu baliak. Ndak jadi diagiah doh. Nyo mintak pitih sakoper tu baliak. Ma nyo? Lah, lah pai kito lai. Buya lo namo e tu awak datang duduak di siko, nyo makan-makan lobak ilia mudiak. Ndak Buya ko doh ko. Wah, pai lai. Pailah presiden dan prajurit. Lah pai, campak nyo di Buya lobak ko. Nyo ambiak aia uduak, sumbayang duo rakaat, nyo duduak di ateh kasua baliak. Sadang duduak, tibolah murid-murid Buya jo guru-guru nan ado di situ. "Buya, baa mangko takah tadi tu parangai Buya sawaktu Pak Presiden tibo? Ndak lo panah kami mancaliak Buya takah tun doh." "Ambo sayang ka Presiden tu, dan sayang lo ambo ka diri ambo. Tu mangko ambo baparilaku takah tu." "Baa mukasuik Buya?" "Kok nampaklah dek Presiden tu sia nan sabana ambo, mungkin minggu bisuak nyo tibo lo kamari baliak. Sainggo baa? Lagak kurang Presiden tu mangana Allah nan manjadiannyo, dek kano hatinyo lah tagantuang ka ambo. Daripado nyo Tuhankan ambo, labiah baik ambo baparilaku saparti itu, supayo Presiden ko mantap kayakinannyo kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ambo sayang ka inyo. Nan kaduo, ambo manyalamaikkan diri ambo." Di ma lataknyo Buya manyalamaikkan diri? Kalau lah taraso lamak dek ambo dicaliak dek urang Presiden, di ma lo ka ambo latakan lai lamak ambo dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau lah taraso sanang dalam diri ambo dicaliak dek para pamimpin, sampai di ma lo sanang jiwa ambo lai dengan Allah yang manjadikan angok pamimpin tu. Jadi, daripado masuak narako, labiah baik ambo parilaku saparti itu. Tapi pitih sakoper tu lah nyo ambiak baliak Buya, nan razaki indak Presiden nan magiah doh, tapi Allah Subhanahu wa Ta'ala nan magiah. Jadi awak raso ko indak nan talok dek awak nan takah tun. Tapi nan sajarah iko ko aruih tahu awak. Baa mangko tahu, supayo bisa awak marasoan diri awak. Kok ulama awak ka baranalah ka ulama nan awak baru. Kok gadang awak barana ka gadang nan awak baru. Kok ujan ari alun mambasahi lai. Kok paneh ari alun mangariangi lai. Jadi kito pareso jo diri kito kasadonyo. Tunduak jo kito kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jan dicari-cari jalan untuak baa awak ka dipuji urang. Jan dicari. Tapi ibadah jolah kapado Allah. Sabab Allah lah bajanji. Kecek Allah, "قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك ممن تشاء، وتنزع الملك ممن تشاء، وتعز من تشاء، وتذل من تشاء." "قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء," ya. "وتنزع الملك ممن تشاء، وتعز من تشاء، وتذل من تشاء، بيدك الخير، إنك على كل شيء قدير." Allah berikan kerajaan kepada orang yang dikehendaki. Kalau lah tinggi kecek Allah, ndak ado urang nan ka maruntuahan. Allah runtuhkan kerajaan bagi orang yang Allah kehendaki. Kalau runtuah kecek Allah, ndak ado urang yang ka mamberikan. تعز من تشاء, Allah muliakan orang yang dikehendaki, وتذل من تشاء, Allah hinakan orang yang dikehendaki. بيدك الخير، إنك على كل شيء قدير. Kebaikan terletaknya di tangan Allah, di dalam kekuasaan Allah. Allah berkuasa atas setiap sesuatu. Jadi, kok ka bapangkek wak kecek Allah, ndak ado urang ka maruntuahan. Kok runtuah wak kecek Allah, ndak ado urang nan ka manaiakan. Kok Allah mamuliakan awak, ndak ado urang nan ka mainoan. Kalau Allah nan mainoan awak, ndak ado nan ka mamuliakan. Cari nah jalan awak untuak mulia, tapi Allah pandang awak hino, tetap hino. Indak nah dicari di awak kini ko jalan untuak mulia. Walaupun awak pakaian biaso sajo, tapi kalau Allah mamandang kito untuak mulia, tetap mulia. Jadi, oleh sebab itu, di awak, iko mampakuaik tauhid dan pandangan diri kito kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala, supayo jan manang Abu Jahal ko. Kalau manang inyo, binaso nagari Makkah, narako ujuangnyo. Kalau Muhammad manang, tagak ayan sabitah dalam diri, taraso kito batuhan kapado Allah, mangko sarugolah ujuang muaronyo. Jadi, awak tantu di dalam baibadah ko tujuan kama awak tantu tahu lo awak ni. Kayo nah, itu sabagai iburan dek awak. Saorang mananam padi, mangko samangaik we mambali pupuak padi, kan lah nampak dek asil padi ko. Saorang bakabun sawit, mangko amuah manunggu 3 tawun, we dicaliak kalau sawit ko panen, lah nampak buah sawit ko dek inyo. Kan ado ne e di baliak karajo awak ko, kama tujuan awak. A mangko samangat awak bakarajo, kan iyo nak? Jadi, bukan dek itu awak baibadah, bukan dek nandak masuak sarugo, bukan dek takuik ka narako, tapi awak baribadah ko karano Allah. Tapi tujuan dari parjalanan awak tu tahu lo awak ne. Urang mangko amuah peras keringat mandayuang sampan pai ka pulau, inyo lah tantunyo apo nan ado di pulau. Kan iyo nak? Kok lai ampo jo tibo di pulau, kana payah nak mandayuang sampan. Samantaro gelombang lautan takah tu gadangnyo nan ka diadang. Amuah nyawa tantangannyo, kan iyo? Tapi nan di baliak gelombang lautan tun, nampak pulau kebahagiaan nan ado tabayang di dalam ufuk pemikirannyo, itu mangkonyo relakan badannyo susah. Inyo relakan badannyo payah, inyo relakan manghadapi gelombang yang sangat dahsyat, karano puncak kebahagiaan ka inyo dapati nanti di pulau bahagia. Jadi, di awak takah tu lo, urang lah ilia mudiak awak mangaji juo, urang kini sibuk manonton TV, drama sagalo macam, nan awak mako manonton takah iko je nyo. Wak rela Nabi wakatu wak. Tujuan awak apo? Wak lah nampak dek awak apo nan ado di pulau tu. Kayo nak? Lah nampak. Kalau awak di ateh dunia ko, baranalah lamonyo. Pai awak bakarajo, lapa paruik makan, sakik paruik ka WC, lalok awak mangantuak, lalok, kalau abih mangantuak, jago, ikia kamari, ilia mudiak mati. Lah itu karajo. Abih siang, malam, abih malam, siang, nak bara lamo, siang, malam, malam, siang, mati. Lalok jago, jago lalok, lalok jago, jago lalok, mati. Lapa paruik makan, sakik paruik ka WC. Lapa paruik makan, sakik paruik ka WC. Nak bara lamo, mati. Tu kasudahan e. Ha, manggaleh. Pulang awak istirahat, bisuak pai manggaleh. Dah manggaleh, pulang istirahat, manggaleh, pulang, pulang, manggaleh, galeh, pulang, mati. Ha, itu. Ndak ado lai. Ka itu sado artinyo. Oh, indak ka mati, po kaji e? Oh, ambo lah manuntuik ilmu tahan basi. Manga tahan basi, ambo di kampuang ambo urang tahan sinso. Bapatajam mato sinso tu, ah. Abih duo sinso, basinso kaniang e. Anda babarah, basobok jo malaikat mauik, lalu disinso tahannyo dek malaikat mauik. Ndak ado cito. Ndak ado. Di awak kini ko mangalah je lah. Sabab dasar kejadian awak kecek Allah, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Tidak Aku jadikan jin dan manusia kecuali menyembah kepada Aku. Jadi dasar kejadian awak tu hina. Guno untuk manyambah, bukan disambah. Menyembah. Di ana ke tujuan Allah, itu jo ni karajoan. Di kalau kito diek seorang ulama Umi Rabiatul Adawiyah, tingkatannyo tingkatan mahabbah. Ditayangkan, diliek dalam kitab Al-Hikam. Ah, keceknyo, "Ya Allah, jika aku beribadah untuk masuk ke dalam sorga, jangan Engkau masukkan aku ke dalam sorga. Andaikan aku beribadah karena takut dari neraka, silakan masukkanlah aku ke dalam neraka. Tapi aku beribadah semata-mata karena Engkau, ya Allah." Tibo urang malamar, "Umi, lai amuah Umi basuami?" "Ambo ko kan punyo Allah. Mintaklah dulu kapado Allah. Kok buliah dek Allah beko nikah kito." Bilo lo Allah mangecek buliah? Latiah nak batanyo buliah kecek Allah bilo? Ah, bayangkanlah. Ba mangko namo Umi Rabiah manikah? Karano bercabang kecintaan ambo beko kapado Allah. Ambo lah sampurno cinta kapado Allah. Ajan beko bercabang lo kecintaan ambo, rusak raso ambo dengan Allah. Aco bayangkan. Yang baliau ko seorang ulama perempuan, 1000 rakaat sumbayangnyo satiok malam. Baliau dulu budak, anak nan kaampek daripado urang tuonyo. Mako, banazarnyo sajak manjadi budak, "Kok sampai ambo dimerdekakan dari budak ko, ambo karajo ambo manyambah Allah Ta'ala ajo lai." Itu mangko sumbayang-sumbayang jo karajonyo Umi Rabiatul Adawiyah. Banyak ulama-ulama besar yang manaruah hati kabake Umi Rabiah. Awak taat ibadah bantuak rancak lo. Sadangkan tempang parangai urang, pilih rancak bantuak e, alah katuju juo. Apolagi kaduo-duo e, parangai rancak, awak rancak lo. Sehinggo datang buya 10 urang, buya ka-10-nyo, "Umi Rabiah, kami buya sadonyo ko, Umi. Bujang kasadonyo ko. Piliahlah dek Umi, ma nan katuju di antaro kami ko. Ko kami bujang sadonyo ko, buya kasadonyo, piliah." Anak kecek Umi Rabiatul Adawiyah, "Di antaro buya nan 10 ko, di ma nan paliang alim? Ma kajinyo nan banyak?" Ditunjuak dek urang, "Kok lah alim, ko mah Buya Hasan Basri ko nyo. Ko iko yo ndak ado lawan ko doh." "A, kini batanyo ambo ka buya nan paliang alim. Kok dapek partanyaan ambo, bisuak nikah kito." Atun, partamo, wakatu ambo ka mati, bapisah angok dengan tubuah, taraso di ambo nanti sakik mati tu atau indak? Nan kaduo, masuak ambo ka dalam kubua, ditanyo ambo dek Mungkar Nangkir, tajawok dek ambo pertanyaannyo bisuak atau indak? Nan katigo, lah kiamaik dunia, masuak narako ambo atau masuak sarugo? Cubo jawok. Ah, kecek Buya ko, baa Buya, pulang je lah kito lai, cek. Apo nan ka dijawok karajo Tuhan nan ditanyo ni dek awak? Kajadiannyo bisuak, batanyo kini, ma nan tantu awak, pulang je lah lai, cek. Pai pulang ka-10 aneh. Baibo ati, cubo bayangkan, Buya cinta ditolak. Sadang urang lapeh jo ditolak cinta, lai tujuah bukik sambilan puluah manuang ai. Iko Buya. Di ateh ustad lo lai. Ustad tu lo manga-manga tu lai. Buya ditolak cinta. Bantuak baruak kailang piaweh, manuang bantuak e. Kalau ndak picayo, cubolah caliak. Agiah baruak ko pamenan jo piaweh, sadang lamak bamain cu ambiak. Cu caliak bantuak baruak tu ko. Kalau ndak buruak manuang. Mancubo tantu iyo. Kasudahnyo bisuak-bisuak-bisuak, tibo nan Buya paliang alim tu jo sorang lai. Kok sagan Umi Rabiah ko manarimo awak di muko kawan-kawan nan banyak tadi, kini awak sorang jo lah tibo lai. Tibo e sorang. "Assalamualaikum Umi Rabiatul Adawiyah." "Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Eh, Buya." "Iyo, Mi." "Manga Buya Hasan Basri?" "Iyo, kok sagan Umi manarimo awak di muko kawan-kawan patang. Jadi, mako mah awak jo tibo kini lai. Baa kito?" Nyo kok Buya nan ati tantu ado nyo. Mentang-mentang Buya tu ndak ado. Siang-asiang nyo karajo. Kalau di zaman saisuak dulu di Piaman ko, Buya tu nan paliang banyak urang umah e. Buya kini ko nyo ko nan maagu-agu aja. Kalau Buya dahulu di Piaman, laku sangaik. Tuo mak tuo jo lah, nan pokok Buya. Kalau dahulu dapek mintuo tu, minantu tu Buya, dapek ado anak ko. "Ko anak sia ko ni?" "Ni anak awak nan minantu nan ungku tu." "Onde ko bantuak e." Kalau kini dicubo takah itu, dipasaru ni minantu tu. Salamaik je. Lah iyo ungku nan minantu. Ha, kan iko. Kalau dahulu, iyo bana. Babeda dulu jo kini. Dulu lah sudah, kini alun lai. Tu bedanyo. Jadi, kok takah tu Buya, kecek Umi Rabiatul Adawiyah. Ambo batanyo ka Buya dulu. Ko ta manuang e sudah gitu. Ulih nak parah lo pertanyaan e. Batanyo awak ka Buya, bara aka laki-laki, bara napasu laki-laki. Dan bara lo aka padusi, bara lo napasu padusi. Dibayia galak dek Buya ko. Tu pelajaran kelas 1 tu, cik. Tapi Umi Rabiah ko dak ado mangecek doh. Sadapek pertanyaan ko Buya, anak kito nikah, ndak ado lai. Kalau tadi iyo takah tun. Bini ko indak. Atu kalau bini ilmu mantik Umi Rabiah tu Rabiah ko. Anak Buya San Basri lah galak. Ko badapek tong tu. Ko takah ko bantuak e. Ko amuah. Nan awak sudah iko ko jadi ampo lai. Nan kecek Umi Hasan Basri. Ko badapek tong. Ko takah tun murah tu nyo, Mi. Kalau laki-laki akanyo sambilan, napasunyo ciek. Jadi sambilan nan mangabek, ciek nan dikabek. Kalau nan padusi, napasunyo nan sambilan, aka ciek. Jadi ciek pangabek, sambilan nan dikabek. Cubo ulang baliak, Buya, bara nan pangabek dek nan padusi? Ciek pangabek, sambilan nan dikabek. Nan laki-laki tadi? Oh, sambilan nan pangabek, ciek nan dikabek. Ciek ambo tanyo, Buya. Ambo padusi, Buya kecekan nan dikabek sambilan, pangabek ciek. Buya laki-laki, sambilan pangabek, ciek nan dikabek. Batunjuan ja jo kamari. Lah sambilan nan mangabek, ciek nan dikabek, indak takabek nan ciek tu doh. Samantaro nan ambo ciek nan mangabeknyo, sambilan nan dikabek, tanang jo ambo duduaknyo. Ndak baa-baa. Iko sambilan nan dikabek, patang lah tibo, kini tibo lo baliak. Kasudahan e ndak bajalan pai e le, balari pai e. Ndak ka dek babini saumua-umua iduik kalau takah ko bantuak e. Iyo mati bujang Hasan Basri tu. Iyo ndak jalan-jalan babini le. Sudah itu tu ndak ado jo pangana mancaliak urang padusi iyo dah. Weh baibadah, baibadah jo karajo e lai. Ndak ka babini-bini ko takah ko bantuak e dah. Jadi, kalau awak buya ko, jan datang-datang ka urang. Iko awak buya, pai lo ka urang, ka urang datang. Mamanuang-manuang jo lah. Ko adoh nan ati ka suek, pacik nah doh. Takah ko ka dalam ah. Ko adoh nan ati, iko datang-datang ge ka urang. Tu mah kasudahan e. Buruak manuang kalau buya ko cinta ditolak. Ancak urang nan kebanyakan ko. Ndak baa-baa nak dah. Molah doh mah basobok buya nan takah tun. Mako buya manuang jo. Sakik kini ko, Mak. Ba, sancak ko se sakik, Buya. Pangana nan sakik. Ba sakik pangana? Cinta ditolak. Ko Buya ko, manuang jo lah, Wak. Anok jo lah. Sabab nan Buya ko, ibu-ibu, kan ambo sabuik lo kini a. Kalau ka mancari minantu, ancak tuangku dah dicari. Walaupun tingga di Piaman, we indak paralu dijapuik-japuik ge dah. Anyo sadakah jo lah, bia 50 juta. Alah. Kana dijapuik nah. Paralu nah dijapuik dah. Kalau adaik Piaman kan urang laki-laki ko namuah ado pajapuik eh. Uang ilang kan takatun. Kalau tuangku, khusus tuangku nan dari siko ko nanti, perai je nya, anyo sadakah jo lah, bia 50 juta lah. Ah, itu nan paralu. Lah, ndak usah dijapuik, ndak usah pakai uang ilang. Kok sangenek nah 50 juta tu, tambah 25 juta lai. 75. Andak paralu doh. Di ko batanyo bisuak, "Bara japuik ungku ko?" Itulah untuang awak. Kalau lai ungku minantu, ndak do pakai japuik-japuik do. Ndak do pakai uang ilang do. Onde banyak, sadakah je nyo 75 juta. Ha, kan itu. Indak paralu. Lah. Ha, kua. Tolong sabuikan ka kawan-kawan awak bisuak di kampuang-kampuang awak, di umah-umah ge bisuak. Kua do tetangga-tangga sagalo macam ka bangkai nyo. Lalu ka manyapim sabanta lai, jan kini ko, kini alun lai. Alun jadi ungku lai. Sabanta lai, sabanta lai nyo. Ha, lah banyak. Ko awak kini kelas 7 banyak kini ko. Lah do kelas 7. Awailah ado do bisik-bisik tangguang dari jauah. Manunggu-nunggu ungku ko je nya. Ha, lah do nan baetong gai. Ah, tapi manunggu iko tingga lai. Aji ko lai ado beko di awak sasabuik ajo lah. Nah, ndak paralu dipikia-pikia nah, pitih jamputan ndak paralu dipikia nah. Ndak paralu dipikia nah uang ilang dah. Anyo untuak sadakah ajo lah dipikia. Nah, hadirin wal hadirat rahimakumullah. Jadi, itulah kito pelok di dalam diri awak, guno kaji ko dek awak nan ka dipakai. Ko ado sipaik istilahnyo nan takah carito tadi, iko awak mangaji ko kan baibaraik mambali kabau sadang tagak ko. Kan iyo nak? Kabau ko ado balemak, ado pakai lemak-lemak, itu tinggaan, kotorannyo tinggaan. Nan ka dibawo pulang dagiang ajo. Iyo toh? Jadi kaji awak ka banyak macamnyo tadi ko. Ama nan iduik nan ka dipakai, mati nan ka ditompang, iktibar dek awak dalam mangaji, nan iko ko lah nan ka dipelok dek awak. Iyo toh? Ah, itulah kaji awak dahulu, mudah-mudahannyo ado keberkahannyo. Do nan ka batanyo? Nah, nyo kadang-kadang kaji ko agak mamudo, kadang-kadang kaji ko agak tuo, kadang-kadang iyo banyuruak di baliak nan suruak. A itu kembali beko, baa Allah yang menjamin kapado awak, a yang ditentukan dek Allah. Lah, kalau ndak ado lai, ah, itulah kaji awak. Awak mangaji ko lah baniaik sajam kameh, kano tampek awak babeda-beda. Awak ka babaliak ka rumah, besuak sumbayang subuah lo, sujud sajadah besuak. Ah, jan sampai awak andaknyo lalai dek mangaji. Sekianlah dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.